Mové lang, la di la fé. Mové lang. Ah, i paré, an Frans é dan le monn an zénéral, néna in problèm avèk lé konsièrz, in. Non, non, sérié, i paré lé konsièrz, sé le roi di la di la fé, in. Bin, moin, sé lésépsion, moin. Sérié. Non, moin, non, demoun, tousa, zot zafèr, zot zafèr. Mé pa pou mal parlé, mé i fé 3 moi mi travay tèr la, in. Non, 3 moi, eskizé amoin. I fé 3 moi ma travay dan in not limèb. Ma itiliz troi balé, in. Bin oué, balé par moi minimòm, non ? La, i fé 3 zour mi travay tèr la, in. 17èm balé an 3 zour. Ah, bin, mi sa domann logmantasion, mi koné pa, moin, in. An plis, sa, demoun i pas tèr la, la. Kroi pa i di amoin bonzour, in. I évit amoin, mi koné pa poukosa, in. San moin, bann koméraz, koman mi yèm pa. Na rienk in moun i koz bien èk moin dan limèb la, in. É ankor, in zanti ti madam, in. La, i doi pa la son zour la, normalman. La, mèrkrodi, sort marshé forin la. Gingn mon ti fri pou manzé. Lé korèk, in. Mésyé le gardien ! Aya. Mésyé le gardien ! Kosa i fé ? Kosa i fé ? Mésyé le gardien, vien donn amoin in ti koudmin pou pran mon bazar, souplé. Ah, i gingn pa la. Mésyé le gardien ! Non, mi gingn pa, talèr mon patron i pas, i fé amoin déor la. Moin lé bien pa péyé pou sa, moin. Pa bon, oui. Mésyé le gardien, bonzour. Bonzour. Di don, moun dan marshé forin, mésyé le gardien. Ah, parl pa moin marshé forin, parl pa moin marshé forin, parske mon Dié Ségnèr. Oté, néna in fanm zorèy la marsh su mon pié, oté. Ma di, madam, ah, mé je ne sais pas, moi. Mi di, alor, oté, an plis ke sa, ou koné koi ? Hein ? Shèr ! Ah, mé mi ariv pa konprann sa, mésyé le gardien, koman bazar lé shèr konmsa. Kan la pli i tonm, lé shèr. É kan i tonm pa, lé shèr osi. É ousa nou lé, nou ? Non, atann, mi ésplik aou. Bazar lé shèr konmsa. Kan la pli i tonm, lé shèr. É kan i tonm pa, lé shèr osi. É ousa nou lé, nou ? Non, mi ésplik aou. Anou, nou lé o milié, nou pèy, nou. Ében, mésyé le gardien, bin, tout à fait normal. É pourtan, nou oblizé manz tomat an boit. Té, sa ou la. Eskizé amoin, mi avans in ti pé laba parske té... É sa, lé pa bon pou mèt dan rougay sosis, apré gingn lartroz. Bin, ti le gou. Mésyé le gardien, ou manz banane pétèt ? Ah, mi té atann té domann amoin sa. Oubien... Non, non, mi manzré bien mandarine, in. Ah, ou pé pa manz sa èk mon mari, in ? Ah, la, non. Ah. Ah, an parlan de mari, sa in dékoné, sa, in ? Paul ! Ah, i apèl Paul, li ? Oui, té, an se moman. Ah, bin, sa in dékoné, sa, li. An se moman, moin, Paul, oté la, la fèt o vilaz, oté. Té, Paul lé zanti, oté la. Ah, mi konpran, mi konpran. An se moman, sé le gran, le gran. Bin, yèr soir, pa ni don. Mé yèr soir ? Pa ni don. Koman sa ? Non, bin, la pa ni yèr soir, té pa invité, ou ? Mésyé le gardien, mi sa pa la pèsh avèk Paul kanmèm. Mi sa suiv Paul, mi sa suiv son boyo ziska la pèsh laba konmsa. Ah. La pa parti la pèsh yèr soir, li. Koman sa, li la pa parti la pèsh ? Bin non, pa parti la pèsh. Alor sa, mon mari, ou koné plis ke moin. Mi di aou, li té la kaz in kopine ali anlèr laba. Li ador la kalo fanm tout. Koi la fé ? Sé pa la pèsh, li, ah. Mésyé le gardien, lé pa vré. Si, lé vré. Mésyé le gardien, ti pé... Hein, oua moin la, hein, oua moin la. Mi koné pou mon pé zafèr, solman mi di pa, oua. Oua moin la, moin lé moun de konfians. Pé di amoin in afèr, mi di pa pèrsone. Mésyé le gardien, lé pa vré, ou té pa la di konmsa, lé tro pir, moin, oté, atann, dopi la semèn dèrnièr, li la di amoin sa. Li la dor laba, li la dor laba, li la lévé 4h30, koman ? Lé pa vré, mésyé le gardien. Ma trouv ali talèr la avan li rant kaz. An plis, la pas la poisonri, di amoin sété dé poison. Sé ki sa, mé la amenn in gro poison konmsa, pou kroi moin la trap sa dan in por. Hein ? Apré, la, mi di aou, sé in dékoné, hein. Ousa ma la mèt ma klé, sé pa posib, mésyé le gardien, mé sé vré sak ou di la. Oué, lé vré, mi mèt mon min a koupé, hein. Mèrsi. É mi risk pèrd mon min vréman, hein. Mèrsi, mésyé le gardien. Ousa ma la mi ma klé, tout kontan, mé, mèrsi. Bonne journée. Mèrsi. Anbras out mari pou moin, hein. Dékoné, té, gars. Non, kroi pa. Dékoné, sa. La koup gato, té la, té korèk, hein. La, ta woi, li dor, li la. Dor aou mèm, makro. Konmsi travay va ni dan la shanm, va ni, ma rouay, ma ké travay laba, non. Sa mèm, tou le matin, sé moin ki fé tout. I béy le marmay, i amèn tout lékol, sé moin ki, épi mi kas tout dan le kaz. Moin lé mar, moin lé fatigé, pa la shak instan, sé ou mèm ki fé, lé pa posib sa. Hein ? Lé dor, dor aou mèm. Dor aou, dor aou. Sa la ariv aou, Kafrine, kosa ou kas tout konmsa dan la kaz, ou ariv, ou kas. Kafrine, kosa ou kas tout, Paul ? Sa la ariv aou, Kafrine ? Paul, ousa ou lété yèr soir ? Kafrine, yèr soir, ma di aou konmsa, parti la pèsh. Ah, ou la parti la pèsh, hein ? Non, mé pa... Kafrine, mi di aou yèr soir, parti la pèsh, Kafrine. Paul, ou pran pou in kone ou koi ? Ou la pa vni amenn dé makabi pou se matin ? Ah, makabi, manz mèm, manz mèm, madam, madam, franshman, mé... Kafrine. Ou pran pou in kone, pa bien, Paul. Kafrine, mi di aou parti la pèsh. Non, Paul, non, lé pa vré, Kafrine, mi di aou parti la pèsh. Paul, mi kroi pi aou. Paul, mi kroi pi aou, Paul. Kafrine, dépoz sa, s'il te plaît, Kafrine, dépoz sa, Kafrine. Paul, mi kroi pi aou, lé fo tout sa, Paul. Épi la, tout bann rikin ou la marsh avèk la. Kafrine. Madam, mi di aou franshman, Paul, tout sa bann rikin, kona... Ah, ben, kosa i vé dir, don ? Ki sort boug ? Domoun oubien mot boug ? Zamé manzé dout vant. Ou la rodé, ou la gagné. Ou ariv, ou rant dan kaz tout partou, Kafrine. Arèt ékout in pé la di la fé. Ay, oté, Paul, ou tap amoin gro kout poin konmsa. Non, Kafrine, ben, ou osi, ou ékout domoun. Ay, oté, Paul, oté, ou la gonf mon zié. Kafrine, Kafrine, ma pa fé ésprè, mé la pa, lo kou parti tousèl. Ay, oté, Paul. An plis ke sa, mi sort koifèr. Ou la fé afouy mon shové. Non, Kafrine, ma pa fé ésprè, ben, ou osi, ou ariv isi, donk, kas tout. Pran lo tan de kozé avan nou kas tout, Kafrine. Ay, i fé mal. Ma pa fé ésprè, mon Kafrine. Ma pa fé ésprè, lo kou parti tousèl. Ah, lo kou la parti tousèl. Mé mèt in pé lo frin si lo kou la, siouplé. Non, mon Kafrine, je t'aime, mon amour. Hein ? Je t'aime, moi. Arèt émé, ou la tro émé kan ou té jenn. Kafrine. Kafrine. Ay, oté, Paul, non, Paul, toush pa moin, Paul, arèt toush amoin konmsa. Kafrine. Non, Paul, arèt. Ma ptit Kafrine, hein. Kafrine, mais toujours ton petit Paul chéri, ton petit Paul, ton petit Paul, Kafrine. Ah, mon ti Paul chéri, mé mèt aou dan lo Pol Nor. Kafrine. Ay, oté, non, Paul, oté, arèt, oté, Paul, oté, Paul, gro kout poin, Paul, oté. Mé sa di aou, Paul, ou lé for pou tap fanm dan la kaz, Paul, hein. Ah, la ou néna galé la. La ou néna rosh pou tap fanm dan la kaz. Kafrine. Oui, Paul, oté. Kafrine, sa va, Kafrine ? Paul, si ou lé, ay, oté, mon Dieu, ay. Paul, si ou lé for pou tap fanm dan la kaz, Paul. Kafrine, arèt dékoné. Vien tap amoin dan shomin, Paul. Kafrine, arèt dékoné. Vien tap amoin dan shomin. Kafrine. Vien. Hein ? Kafrine. Ou la ont, makro ? Mon mari tap amoin dan shomin. Mon mari, Kafrine. Ma di, Kafrine, dan shomin. Ma di, mon mari tap amoin, oté, ay, oté, mon Dieu. Kafrine, arèt dékoné. Li lé mantèr. Ah oui, lé vré, lé vré, madam. Li la pas sa tèt dan la tab. Oui, Kafrine, rod la kaz. Oui, lé vré. Ma di koman ou lé. Kafrine, arèt dékoné. Ma di, ay, oté. Kafrine, vien isi, Kafrine, rod la kaz. Atann, vien pa la. Ay, oté, fé mal, oté. Kroi pa li, li lé mantèr, hein. Madam, mi éspèr mari tap aou gro kout poin la, godon, i goma. Kroi pa li, madam, li lé mantèr. Li lé vré. Li lé mantèr. Ou la ont, ou la ont, ou la ont. Kafrine, rod la kaz, Kafrine. Rod la kaz. Kafrine. Ma la di aou, ma fé skandal. Kafrine, arèt fé ont aou, oté. Arèt fé ont amoin. Kafrine, vien la kaz. Fé ont amoin. Ay, ay, Kafrine, rod la kaz, Kafrine, arèt dékoné. Oui, mon mari tap amoin. Mon mari, oui, mon mari, ma di koman ou lé. Li lé mantèr. Li lé mantèr. Oui. Kafrine, rod la kaz. Oui, lé vré. Kafrine, rod la kaz, alé, vien ou la. Ay, mon ti garson. Mon mari tap amoin. Kafrine. Ah, ay. Kafrine, rod la kaz. Ay, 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 oté. Ah, Paul, oté, koman ou pé fé la fé konmsa ? Ou lé kruèl, mon kruèl. Ah, alé. Ah, alon, rod la kaz, mon ti pin o sik. Alé, alon. Hein ? Larg amoin, Paul. Kafrine, nou pas in tré dsi, lé fini, hein ? Non, Paul, i pas pa la tré de sèkré. Ah, Kafrine, alon. Ah, Kafrine, alon, rod la kaz. Non, Kafrine. Non. Kafrine. Monsieur le gardien, monsieur le gardien, di amoin si lé blé solman. Tu peux, tu peux. Monsieur le gardien, kroi pa li, hein. Tu peux plus, hein, tu peux plus, hein. Monsieur le gardien. Mon mari, oté, gro kout poin la tap amoin. Monsieur le gardien. Lé mantèr, monsieur le gardien. Li la shap, li la pas sa tèt kont la tab. Kafrine. Falé mèt rès de marsh pou rien. Kafrine, ousa sa va, Kafrine ? Mi sava la kaz, mon fé. Monsieur le gardien. Monsieur le gardien. Monsieur le gardien, té. Ah, la pa la, mon la, oui, kosa i fé ? Monsieur le gardien, ou la vi sa ? Koué ? Domoun la parti di konmsa, mi néna métrès, kouyon. Hein. Té, hein, té, hein. Solman domoun i yèm la di la fé.